Emiya, 2 tarik ni horo Bangorai para wo mayung phai mi. Nai di. Koiphang Julebari under, Koiphang Sikantobari village ni Bangorai para wo mayung ha mi. Di kheto mai kaimo se. O bini kheto mai kaimo. Pa chapai ha nai di. Tini horo ha ye. Pura dokhol khe yag mi se. Kri kha, mo bini mai kaijamo. Pa thangkha. Bo pho kosto khe kaijamo se. Aro tekta phaima kuno sombao ya. Dopho bo abo no tekta tikhaoh ye. Kai mi se bung kha. Abo se chapai ha. Chapaimo se. Tao chung bagra bai sa malai ye salai nai nai. Ini kma kma khoti ha. Bo khe bagra. Acha, nung sa khna ri ga de. Nung da ba kheto bagra? Ano. O, acha, hing khe? Chakhoih msa ha. O. Bo pa kapi o, chatho chao. Bo pa khe hok ha. Tekta o phai mani sombao ya mano. Ha pho hala tang. Jang nai de, jang nai de. Ha hu pa tang kho ye. Lama stamo se, dojon na lebar, tekta tikba na. Chuaimo le bad se, chuaimo ba si samai mano. Chuaimo rao to saya sing tha. Bo ta ni je kaimo ba. Abo le ti ye kaijamo se, pa chakhoi msa. O mayung le tini horo de phai mi klai? Tini horo no. Hing khe ya to khi chi phai le phai, a phai pho no, asa khoti khe nai ya, tini khe betha khe khoti khe kho msa ha. Hing khe tausi jara wo porosta rao le kuno boro no moha pho sa mani abo line kroi kho de? Porosta no khe khlai ha kuno din kakulya no khe ha. 1 sapta por chi call khe mo se phai ya, o thanai bisi bar chi call khe ha, baji pho tini phai ga di phai ya. Iya hor wo prai satta dige yo Santri Bazar no khe phi ha. Santri Bazar ni samo se bini khe saphi, chá khe chung ni kma khe mai nai hing sa ou. Hing khe chá khe, hing khe chung le mairong bu ta omruh tongmo ni di. Tui tongphi ye uchih, kchauphi ye kaiphimo bo no uchih. Bini the jala kchangmo no la ye kaiphi ye uchih mata khe phi ha. Uchih tangpai ha, tangmo bo ya khe no tangpai ou, nokha sa kho se. Tangpai to khe chá ye msa. Hing khe tausi jara porosta rao le kuno phai ya kho na? Kuno phai ya kho. A nai di, hi hi, bikhe khe phai ha. Prai boro bini mai kheto charka ni tika ou. Pura bo dei khe pa khe phai msa kheto mano ou. Nai di, hi nang joto pho. Chini kongthai bara khe tongthai se kroi kha. Chung o blong sing sing ma tong ou, blong sing tong khe bo blong ni mayung rao bai bu yag ye, ma khe na mai rao nosto khe yag ou. Talha talnoi ni bsing yo phut phut ou tori ye boria khe ye tei mchimo ong sing hing khe abo ni mthi lai ya nai mani baoh ye nrao screen no ri ye tongmo number wo nrao krunglai mai ou, akhe se abo mangthaoh ya. Je muikthung thaikthung kai ye tongnai rao, brao ni baoh pho betha khe kaham se kma mi hing khe, muikthung thaikthung kaham ma khe thai ya nai mani baoh ye nrao abo ni mthi pho no lamai ou, nrao abo ni baoh wo pho screen no ri ye tongmo number wo nrao krunglai ye, bo bai kau salai ye, abo ni dam rao le msa ha ong ye tong nrao salai ye, je lamchu nai rao interest tongnai rao le lamai ou, o pho no boria ong nai akhe se muikthung thaikthung pho no kaham kaham khe thai nai. Akhe khe pai heh mi nai di, nang joto pho. Bo porosta no wai ni wai thang sa nai ha chung. Bo ba ma nai ya, moha khe ya chung no, moha khe ni nai ya. Mai rao le pa kri ha. Tao khe chung para, joto para khongtham khongbri mile ye. Bo no ro kheto ni huthai ri de hoihmai no hing ye. Chung joma khe brouh thunglai mi, ha, jang pho tong ou nai di. Jang rao tong ou, jang rao to chung dol thungpai tong ha. Ba khe kheto chápai hoihmai bo ye. Acha, nung le nini pho kheto tongmo de klái rao? Ai kul kul rao le. Akhe nung khe nya para ni? Bangorai para no pho jang mayong ri ni hing ye phai no chung pho. Bo chá kho bo kheto kaphimo nuh ye, hing kha tongmo yang ye nang khe ri ni ma phai mi. Dui tinta para mile no jang phai mi. Acha. Khe nang kun tinti para ni mile lai ha ro tini? Sakhnari ga de. Jang Sikanto para. Hing khe Bamburai para. Horimohon para. Hing khe Okhiram para. Abo saita pasta poribar ni mili lai phai ha. Pasta poribar, gram mile ye. Tini nang mayong ri ni phai mi. Bo pah dokhol khe chápaimo ba ye. Abo no mkha jala tongmai ya, chini jang le thannglai thanng ya khou maiyong. Thanng ya pho jang ni nung oi, rungna himma phai mi na. Nini para khe bro ha? Sikanto para. Sa nini mung sa sakhnari kha de. Antohori Tripura. Nai di, hing jang to pah jang bai sa khe chápai hing mi sa ha. Nai di, nang joto pho. Boro khe bang tiku ye. Bo khe kheto ni mai chápai ye ro tiku thanng mi. Jang lungga bai thanng ha, jang pura pah thanng kha. Jang bai brouh thungpai tong ou, tre pho phai tong kho chini brouh. Chung porosta rao no samo se bang khe manai ya. Chung no chini kau khna ya ni bo ye chung para kthung ye ma baihkhlai le ha. Ma baihkhlai le. Si no.